काई नाना, आखो साल भणवा नी गया थी, तबे कई वे गयो? कितरो पास होगा थी का रे? माके तो ओपन बुक परीक्षा वेगा, सब पास मिटेल के। अणी कोरोना की वजह से तो सोरा सोरी को दिमाग कईस नी रियो, कईस। बेटा बेटा पास वई रही, बेटा बेटा। ओ बा, कई वे गयो? ओ आंटी जी, कई नी व्यो, मारी तो मजो ही मजो। आखो साल खेलता फरिया ने आगे क्लास में बई जावा ने मजो ही जा, मजो। अरे कोरोना की वजह ती मारे एक ही सोरो बाकी नी बनी रो बाकी। काओ आंटी जी, थाके बीजवारो वगड़ियो कोरोना में, थाका सोरा सोरी भणने लिखणो नी आए जो। सही कीरो रे, मारे सोरा सोरी को बीजवारो सब वगड़ी गयो। अबे कई करा बे, मारे बीजवारो फेल वई गयो रे बाप रे। हाँ, हाँ, थाके बीजवारो खराब वई जा सोयाबीन को तो ल्यावती। अब थाके सोरा सोरी की जिंदगी को बीजवारो खराब वई गयो, कई करोगा कहो? आंटी जी, पिछली बार ने इलके मारे 90% वणिया, मालूम है थाए, कई बीजवारो फेल वे? ये कई काम का 90% कोनी तो। बीजवारो बट्टई यो बट्टई। हाँ, हिसाब आवे ने किताब आवे थाए। और आंटी जी, मा 3-4 साल को भई है। वणे अबार तक माने स्कूले नी मोकलियो। पर वो अगले साल कोरोना नी आगा नी तो वो दूसरी कक्षा में बैठेगा हिद्दो। भले वणे अनार को भी नी आवे तो भी। बाप रे, कोरोना में सोरा सोरी के भाव तो सोयाबीन के भाव थी भी कम वई गया है। थाए मालूम है आंटी जी, मु ओपन बुक थी इंजीनियरिंग पास वई गयो। और हाँ, मु बीएससी पास वई गयो। और मु बीए पास। ने कोरोना कोरोना में मु नर्स वई गई। कोरोना में कोरा रही है नी। कोरोना में कोरा का कोरा रही है, मी दिमाग में कट कई कोन माके। सही कीरा आंटी जी थी। ए माय, कईस नी आवे, कईस। मी तो कॉलेज ही नी गया ने। मी तो बेटा बेटा पास होता रिया खाली। कई आवे माय, मी तो यूं ही पास है। कोरोना देवता की जय। हे भगवान, ना सोरा सोरी को कई वेगा रे, कई वेगा ना सोरा सोरी को। थाकी भी हालत माके हरीकी वे, तो अणी चैनल लाइक ने सब्सक्राइब करो। अगर यो सही कीरो वे नी, तो अणी चैनल सब्सक्राइब कर दीजो यार। थाए ओपन बुक परीक्षा की कसम है यार, थी अणी चैनल सब्सक्राइब नी करो तो।